ມີຄົນຂຶ້ນເຮືອນບໍ່? ໂດຍ. ນ້ອງກໍໄລ່ຈັບເປັດຢູ່ ເພິ່ນລະໂທໄປ ໂທໃສ່ນ້າສາວນ້ອງວ່າ ໄປເຫັນຄົນຂຶ້ນເຮືອນເຈົ້າເດີວ່າ ນ້ອງກໍຟ້າວຂຶ້ນມາ ຫາກໍບໍ່ທັນເຫັນດອກ ກໍໄດ້ລູກເພິ່ນກໍ ເພິ່ນຜູ້ເຫັນຫັ້ນ ແລ້ວກໍແລ່ນມາສອນເດີ້ ເອີຍ ວ່າເຫັ ນຄົນຂຶ້ນເຮືອນເ ຈົ້າ ໂດຍ ລາວປີນເຂົ້າທາງນີ້ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ ອ້າຍຜູ້ ນີ້ ໂດຍ ລາວປີນເຂົ້າທາງນີ້ ທາງນີ້ ເພິ່ນກໍມາຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ຂ້ອຍເຫັນລາວປີນອອກ ລາວພາຍກະສອບວ່າ ລາວໂດດລົງແຕ່ຫົວ ເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເສຍຫາຍ ໂດຍ ນ້ອ ງກໍມາກວດເບິ່ງກະຍັງບໍ່ມີ ອ້າຍເອີຍ. ເອົາ ແລ້ວເຂົ້າໄປຮອດໃນເຮືອນໄດ້ພຸ້ນບໍ່? ໃນເຮືອນນີ້ນ້ອງລັອກ ຄັນຊິເປັນເຮືອນໄພ ໂອ້ ເພາະວ່ານຶກວ່າຄືຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກວ່າຊັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະ ໂດຍ ເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິ ເພິ່ນຊິມາເນາະ ຄັນມາບໍ່ເຂົ້າກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ໂດຍ ກະບໍ່ວ່າ ແຕ່ວ່າ ບໍ່ ຄືສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຫ່ວງນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາແນວນີ້ໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືຄວາມໝາຍກະ ຖ້າຄົນຢູ່ ເຂົ້າມາກໍຍັງອີກແບບໜຶ່ງເນາະ. ເຂົ້າມາດຳ ທີ່ບໍ່ ຂໍນ້ຳຂໍໃນບໍ ່ ກໍວ່າໄປ ບໍ່ວ່າກັນ ໂຕນີ້ນະ ຄັນໃນກໍລະນີວ່າຄົນບໍ່ຢູ່ນີ້ ໂດຍ ຄົນບໍ່ຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ເຮືອນ ກໍລັອກ ທາງນອກນີ້ກໍລັອກ ທາງໃນກໍລັອກ ເພິ່ນພັດປີ ນເຂົ້າມາ ຖ້າວ່າໃນກໍລະນີວ່າຄົນບໍ່ຢູ່ແລ້ວເຈົ້າເຂົ້າມານະ ມັນກໍຕີຄວາມໝາຍວ່າ ເຈົ້າແບບວ່າ ມັນກໍອີກຄວາມໝາຍໜຶ່ງເນາະ ໂດຍ ຄົນບໍ່ຢູ່ ເຈົ້າຂອງເຮືອນບໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າມີຄົນເຂົ້າມາ ມັນກໍຕີຄວາມໝາຍອີກຄວາມໜຶ່ງ ຄັນໃນກໍລະນີວ່າ ຄົນຢູ່ແລ້ວເຈົ້າມາ ກິນນ້ຳກິນໃນ ແລ້ວກະບໍ່ວ່າກັນໂຕນັ້ນນະ ໂດຍ ນະ. ກະ ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາພໍ້ກັນຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ 4 ໂມງແລງ ຕອນນີ້ກະເດີນທາງເຂົ້າມາ ອັນ ບ້ານນ້ອງທອງມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາກັນເບິ່ງຫຍັງເດ້ ອັນນັ້ນເນາະ ພາກັນເບິ່ງເປັດ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ ພາກັນເບິ່ງເປັດ ເປັດນ້ອຍບໍ່? ໃຊ່ນະ ໂອ້ ກຳລັງເບາະໃໝ່ນີ້ບໍ່ນີ້? ກຳລັງເບາະໃໝ່ໆ ນີ້ເນາະ ຂອງກູນະ ຂອງກູນະ ໃສ່ສົ້ງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ໄຄແນ່ລະບໍ່ເຮີ້ຍເນາະ ຈັ່ງຊິບໍ່ໄດ້ລະວັງກ້ອງຍາກ ມີແຕ່ໃສ່ເສື້ອ ມີແຕ່ໃສ່ສົ້ງໜັງນີ້ເລີຍ ໂອ້ ລົມແຮງມື້ນີ້ກະເນາະ ອ່ະ ນ້ອງ ອັນ ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ ໄມໃຫ້ແດ່. ອອກມາ. ລູກ ໂຕ ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ ໄປ ເຮົາຈັ່ງໃຫ້ເພິ່ນພາກັນຫຼິ້ນໂລດເນາະ. ຫຼິ້ນ ກັນ ເຫັນເປັດນ້ອຍຢາກຫຼິ້ນຕິເນາະ. ດິ້ນຫັ້ນແຫຼະ ດື້ໆ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດກະລົມແຮງມື້ນີ້ເນາະ. ລົມໜາວ. ລົມແຮງແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະໄດ້ ຫຼັງຈາກທີ່ມາແຕ່ຫາປະຕູຕົ້ນຍາງເນາະ ກະທາງບໍ່ແສງກະຊັດມາພີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ແວະຮອດນ້ອງດຳເພິ່ນໄດ້ມື້ນີ້ ບໍ່ ເພິ່ນຂຶ້ນມາ ໄປ ໃສຊະມື້ນີ້ ນ້ອງບໍ່? ໂດຍ. ລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ. ອໍ ລົງໄປອັນ ໝ່ອງເຜົາຖ່ານພຸ້ນບໍ່? ໂດຍ. ລົງໄປເຈາະເປັດ. ລົງໄປໝ່ອງເຕົາຖ່ານພຸ້ນເນາະ ໂ ດຍ ນີ້ມັນເຜົາ ອະ ອຶບ. ມັນເຜົາ. ໂດຍ ລົງໄປອັນເບິ່ງເປັດແມ່ພັກ ແລ້ວກໍວ່າເຮັດຄອກເປັດແມ່ພັກຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາ. ເບົາ ຂຶ້ນມາ ເບົາຕ້າຂຶ້ນມາສົ່ງ. ບໍ່ຕາຍມາສົ່ງ ໂດຍ ມາສົ່ງຢູ່ພີ້ບໍ່ ໂດຍ ເພິ່ນກຳລັງມານີ້. ເພິ່ນເຂົ້າໄປແວ່ນ້ອງດຳ ໂອ້ ແລ້ວນ້ອງກໍເລີຍວ່າ ຫາຂຶ້ນໄປສົ່ງອ້າຍເອີຍວ່າ ຢາກໄດ້ເປັດຂຶ້ນກັບຄອກເປັດວ່າ. ໂອ້ ເພິ່ນກຳລັງມານີ້ ໂດຍ ເພິ່ນເມືອແລ້ວເນາະ. ມາແຕ່ດົນເຕີບແລ້ວແຫຼະ. ຮຶບ ນັ່ງແມ່ອ້າຍ. ຖືກຟັນກຸລຸກຸກົວພຸ້ນເນາະ. ຂີ່ດິນຊາຍ. ອັນນັ້ນແກ່ຫຍັງໄດ້ມານະເນາະ? ໄດ້ພຽງມາບັດ ນີ້ ໂຕ ຄືຈອດລົດອັນນັ້ນລະບາດນີ້ ຄືບໍ່ພາກັນຈອດອີກທາງແດ່? ໄດ້ບໍ່? ຊິຈອດໃຫ້ມັນໄລ່ໆກັນກໍບໍ່ ຄືວ່າໄດ້ ອ້າຍນີ້ເພິ່ນເຂົ້າກ່ອນ ເພິ່ນຈອດຢູ່ນີ້ ແທນທີ່ວ່າຊິຊິງມາພີ້. ແມ່ນຫຍັງຊະ ກະສອບຫຍັງຊະ? ກະສອບອັນນັ້ນ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນເກັບເຄື່ອງລູກຫຼານ ມາປັນລູກເຈົ້ານຸ່ງວ່າ ເພິ່ນປັນເດ້ ປັນມາແຕ່ໃນບ້ານພຸ້ນ ແລ້ວກໍເລີຍພັບມ້ຽນນະ. ແມ່ເອີຍ ກະແຈ. ອັນໃດລູກ? ຊິໄຂເຮືອນ. ເຈົ້າຊິໄຂເຂົ້າໄປຫຍັງ? ໄຂເຂົ້າ ໄປຫຼິ້ນໄປ ໄປຫຼິ້ນເຮືອນອ້າຍຫຼັງໄປ ອ້າຍບໍ່ດື້ ໄປລູກໄປ ໄປ. ຊິພາກັນໄດ້ ຊັ້ນໄດ້ເຕັມຫຼັງລົດຢູ່ເນາະ ວົງກົບບໍ່? ດື້ແລ້ວເພິ່ນຮ້າຍເດ້ ວົງກົບ. ດື້ແລ້ວ ອາກາດລົມໜາວມື້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ລົມໜາວ. ທາງພາກັນຂຶ້ນມາແຕ່ພຸ້ນເນາະ. ໂດຍ. ມາທາງນີ້ເດ້ນີ້ ເທິງໆ ໂອ້ ຊິເນຍ. ດື້ ນີ້ບໍ່ໄດ້. ໄປ ໄປຫຼິ້ນໄປບັດນີ້. ໂຕະກໍມື້ນັ້ນນະ ເມື່ອກໍພໍດີທາສີໃສ່ ໂອ້ຍ ເຫຼື້ອມຄັກປານຫຍັງ. ແໜ້ນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ງາມຄັກ ປານຫຍັງ ຢ້ານວ່າເຮັດພ້າວ ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ແໜ້ນ. ງາມໆໆ ເພິ່ນວ່າຢາກເຮັດຕັ້ງໃຫ້ອ້າຍວ່າ. ນ້ອງລະວ່າ ເອີ ຄັນເຈົ້າເຫັນໄມ້ເສດໄມ້ຫຍັງມັນງາມ ເຈົ້າກໍເກັບໄວ້ ຖ້າເຈົ້າເຫັນໃຫ້ເພິ່ນເທື່ອລະໜ່ວຍສອງໜ່ວຍກໍໄດ້ວ່າ. ໂດຍ ກໍລະ ເພິ່ນຮ້າຍນ້ອງອີກ. ຮະ? ຮ້າຍນ້ອງ. ເພິ່ນເບົາແຊນມາແຫວະເຈົ້າບໍ? ມາວ່າ ເຈົ້າເອົາເງິນນຳເພິ່ນແລ້ວນີ້ເນາະ ເພິ່ນເວົ້າໃຫ້ນ້ອງ. ເອີ ເອົາ ໃຜອັນວ່າທາງອັນນ້ອງສີດານັ້ນບໍ? ໂດຍ. ອ້າວ ວ່າເຖົ້າເອີຍ ວ່າເພິ່ນເອົາໃຫ້ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ຈັກປະຕິເສດນ້ຳໃຈເພິ່ນ ວ່າ ໂອ້ຍ ເຈົ້ານີ້ວ່າສຳຂາຍໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວເນາະ ວ່າ. ເອີ ເນາະ ອັນນັ້ນກໍນ້ຳໃຈວ່າຈະໃຫ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊິນ້ຳຊິໃນກິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ຢ່າດື້ ຢ່າດື້ ເອີ ໄປອາບນ້ຳໄປ ຊວນໄອ້ຫຼັກໄປ ອາບ ອາບນ້ຳໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອາບນ້ຳໄດ້ຢູ່ບໍ່? ອາບນ້ຳເຮືອນບັກຫຼັກນະ. ໂດຍ. ອາບນ້ອງນະ. ໂດຍ. ໂອ້ຍ ເອີ ໃຊ່ ຄືໄດ້ຂ່າວວ່າ ອັນ ມີຄົນຂຶ້ນເຮືອນບໍ່? ໂດຍ. ໄລ່ຈັບເປັດຢູ່ ເພິ່ນລະໂທໄປ ໂທໃສ່ນ້າສາວນ້ອງວ່າ ເຫັນຄົນຂຶ້ນເຮືອນເຈົ້າເດີວ່າ. ນ້ອງກໍຟ້າວຂຶ້ນມາ ຫາກກໍບໍ່ທັນເຫັນດອກ ກໍລູກເພິ່ນກໍ ເພິ່ນຜູ້ເຫັນຫັ້ນ ແລ້ວກໍແລ່ນມາສອນເດີເອີຍ ວ່າເຫັນຄົນຂຶ້ນເຮືອນເຈົ້າ. ໂດຍ. ລາວປີນເຂົ້າທາງນີ້ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ນະບໍ່? ໂດຍ. ລາວປີນເຂົ້າທາງນີ້ ທາງນີ້ ເພິ່ນກໍມາຊີ້ໃຫ້ເບິ່ງ ຂ້ອຍເຫັນລາວປີນອອກ ລາວພາຍກະສອບວ່າ ລາວໂດດລົງແຕ່ຫົວ ເພິ່ນວ່າ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເສຍຫາຍ. ໂດຍ. ນ້ອງກໍມາກວດເບິ່ງ ກະຍັງບໍ່ມີ ອ້າຍເອີຍ. ເອີ ເອົາ ແລ້ວເຂົ້າໄປຮອດໃນເຮືອນໄດ້ພຸ້ນບໍ່? ໃນເຮືອນນີ້ນ້ອງລັອກ ຄັນຊິເປັນເຮືອນໄຜ. ໂອ້ ອາດຈະເຂົ້າໄປຮອດໃນເຮືອນຄົວ. ໂດຍ. ເອີ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນເຫັນແຕ່ຕອນປີນອອກ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນຕອນເຂົ້າ. ຫາກນ້ອງກໍເລີຍວ່າ ບໍ່ມີຫຍັງເສຍເຖົ້າເອີຍ ຫາກພັງໄປວ່າ. ອັນນີ້ນະ ຄືປົກກະຕິກໍຢູ່ເຮືອນຕະຫຼອດບໍ່? ໂດຍ. ຫາກະມື້ນີ້ນ້ອງໄປ ກຳລັງຊິບໍ່ຢູ່ມື້ນີ້. ໂດຍ. ເອີ ໄປເຫິງ ເພາະວ່າໄດ້ເຮັດຄອກເປັດ ໄດ້ຍ້າຍເປັດຫັ້ນນະ ອ້າຍ ເລີຍຢູ່ເຫິງແດ່. ເຮັດຕົວນີ້ບໍ່? ຄອກອັນນີ້ບໍ່? ໂດຍ. ເອີ ເຮັດຄອກອັນນີ້ກໍເລີຍຢູ່ດົນແດ່. ໂດຍ. ຕາບິດຫັ້ນວ່າຊິໄປຈອບຊື່ໆ ເພິ່ນລະເບາະເບິດແລ້ວ. ຜົວນ້ອງລະວ່າ ເອົາຂຶ້ນຊະ ເຖົ້າເອີຍ ວ່າຂ້ອຍຊິເຮັດຄອກໃຫ້ ເລີຍເອົາມາ ຍ້າຍມາເລີຍບັດນີ້. ໂດຍ. ກໍໄດ້ໄປເຫິງເຕີບ ຫາກໍໄດ້ຮ້ອງຝາກເພິ່ນວ່າ ເບິ່ງໃຫ້ແດ່ເດີ ຂ້ອຍຊິເຂົ້າເມືອໃນບ້ານວ່າ. ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າໂທບອກກະດາພ້າວມາ ເອີ ບໍ່ຢູ່ແຄ່ຄາວໜຶ່ງກະ ໂດຍ ປຸບປັບມາໂລດເນາະ. ກໍມາກວດກໍຄືຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງເຮຍ ແຕ່ວ່າ ບໍ່ມີຫຍັງເສຍຫາຍ ເນາະ ເພາະວ່າໝານ້ອງເພິ່ນໄດ້ຢູ່ເດ້. ເພິ່ນໄດ້ຍິນສຽງໝາ ເພິ່ນເຂົ້າມາຮອດໃນພີ້ກໍປີນຂຶ້ນອອກໄປ ເລີຍ ເພິ່ນປີນອອກ. ໂອ້ ແບກຖົງວ່າ ເພາະວ່າຖົງຍາງຖ່ານກໍຍັງຄົບຢູ່. ໄປຮູ້ຢູ່ແລ້ວວ່າເພິ່ນ ເພິ່ນເຫັນບໍ່ວ່າເປັນໃຜ? ໂດຍ. ເພິ່ນຮູ້ ຮູ້ຢູ່ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ຂ້ອຍອັນຢາກຖ່າຍຮູບໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງ ຖ່າຍບໍ່ທັນເພິ່ນວ່າ. ນ້ອງກໍເລີຍເວົ້າຫຍອກ ເຈົ້າບໍ່ເອີ້ນບອກວ່າຖ້າເອົາເປັດກ່ອນ ຈະບໍ່ຊິຈັບເປັດໃຫ້ເຈົ້າ. ມັນເຂົ້າມາຫຍັງເນາະ. ແລ້ວກໍ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຕົວທີ່ເປັນຫ່ວງກໍເລື່ອງວ່າຊີ້ແຫຼະບາດນີ້. ເພາະວ່າ ເວົ້າຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເວົ້າຍາກ ແລ້ວກໍເວົ້າໄດ້ຍາກ ຍາກທີ່ຈະ ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນບໍ່ຄືຄົນເຮົາປົກກະຕິເນາະ ການຊິໄປ ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຄືຊິຮູ້ຢູ່ແລ້ວວ່າເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດສະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນກໍໄປທາງໃດບໍ່ໄດ້ແລ້ວຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ. ບໍ່ຄິດວ່າຊິມີຂ່າວແບບຊີ້ມາອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຶກວ່າ ເອີ ເພິ່ນໄປໆມາໆ ແລ້ວກະແລ້ວໄປເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ລະເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາກະຍັງບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເສຍຫາຍຄືເວົ້າແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຫັນກ່ອນເນາະ. ແມ່ນ. ແຕ່ໃນກໍລະນີແບບວ່າ ເອີ ເຮົາໄປ ໄປຫຼາຍມື້ຊີ້ນະ ໄປຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນ ທີ່ວ່າ ໄປແບບໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຊີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ມັນກະຊິນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຊິ ກະເປັນຫ່ວງຫຼາຍຢ່າງຢູ່ແລ້ວ. ແມ່ວ່າໄປຫຼິ້ນເຮືອນເບົາຫຼັງໄປ ປີເອີຍ ຖ້າວ່າມີເຄື່ອງ ໄປຫຼິ້ນເຮືອນໃນຫຼັງໄປ ໄຟໂຊລາເດ້ຊະ? ໄຟໂຊລານ້ອງເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນ ເຂົ້າໄວ້ໃນບໍ່? ໂດຍ. ປົກກະຕິນ້ອງກໍສາກໄວ້ຢູ່ຫຼັງຄາ. ແຕ່ມື້ນີ້ລົດວ່າ ໂອ້ຍ ລົມນະເຖົ້າ ຢ້ານຝົນຕົກວ່າ ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນເຮືອນແລ້ວລັອກໄວ້. ໂດຍໆ. ຈັ່ງວ່າໄດ້ອອກເມືອ. ປົກກະຕິຄັນແນມນ້ອງຢູ່ແລ້ວ ນ້ອງຊິເອົາໄວ້ຂ້າງນີ້ ແລ້ວເປີດປ່ອງອ່ຽມຂ້າງນີ້ໄວ້. ຄັນແນມວ່າຍ່າງໄປຫຼິ້ນພຸ້ນກໍພໍໄດ້ຄອຍມາຫັ້ນນະ. ແຕ່ມື້ນີ້ລາວວ່າລົມ ເອົາເຂົ້າໄວ້ຊະວ່າ. ກໍຖືວ່າໂຊກດີເຕີບ ໄດ້ເອົາໄຟໂຊລາເຂົ້າ ກໍເຮົາກໍບໍ່ ຢູ່ແນ່ເນາະ. ໂດຍ. ກຳລັງລົມໜາວມື້ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປນະແມ່ ຊວນນ້ອງໄປນຳ ໄອ້ຫຼັງໄປແລ້ວພຸ້ນ. ດື້ໆ ເພິ່ນກໍຄືຊິລຶ້ງຫັ້ນແຫຼະບາດນີ້ເນາະ, ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາກໍ ປີ ມັນກໍແປນແຫຼະ. ກໍຢ່າເພິ່ນດອກນ້ອງ, ເປັນຈັ່ງໃດ ໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນໄປຫັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນເວົ້າໄທບໍ່? ເພິ່ນກໍເວົ້າໄທຢູ່ບໍ່? ຮະ? ເວົ້າໄທ. ອ້າວ ແມ່ເວົ້າແນວໃດດຽວນີ້. ຈັກປີແລ້ວກໍອັນຜູ້ນີ້ນະ? ຫົກແລ້ວ. ຮະ? ຫົກແລ້ວ. ຫົກບໍ່? ໄປຫຼິ້ນເຮືອນອ້າຍຫຼັງ ແມ່ເວົ້ານະ. ໂອ້ຍ ໄປ ໄປ ໂອ້ ສະແດງວ່າມີຄົນເຂົ້າໄປຫານ້ອງດຳຫຼາຍຄົນຢູ່ແມ່ນບໍ່ມື້ນີ້? ບໍ່ໄດ້. ຮະ? ໃຜຈະເຂົ້າໄປ? ນ້ອງໄປຫັ້ນ ພໍ້ອັນ ບ່າວສາລີ. ເຖິງ ອໍ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາພີ້ບໍ່? ບໍ່, ເພິ່ນວ່າພໍ້ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ແວ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ ນ້ອງວ່າ. ແລ້ວອັນ ຫຼັງຈາກບ່າວສາລີເມືອແລ້ວ ພໍ້ບ່າວຕ້າ. ກຳລັງຮູ້ຂ່າວມາຮອດນີ້ບໍ່? ເພິ່ນເວົ້າສູ່ຟັງ. ເພິ່ນໂທແຈ້ງແຕ່ຢູ່ພຸ້ນນະ. ນ້ອງກໍຟ້າວຂຶ້ນມາ ແລ້ວເພິ່ນກໍຈັ່ງມາວ່າອີກ ເບິ່ງເດີເຄື່ອງຂອງເຈົ້າ ເພິ່ນວ່າ. ຢ້ານວ່າມີຫຍັງເສຍ ນ້ອງກໍເລາະເບິ່ງອ້ອມເຮືອນ ກວດເບິ່ງແຖວນັ້ນກໍ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງເຮຍ. ເປັດກໍຍັງຄົບເນາະ. ກະກັງວົນຢູ່ແຫຼະຊະບັດນີ້ເນາະ. ເຮັດແນວໃດກໍຊະບັດນີ້. ຢ້ານແລ້ວຕໍ່ໄປເນາະ ວ່າມີນັ້ນມີນີ້ເສຍແລ້ວ ໂອ້ຍ ບາງເທື່ອເຮົາໄປເບິດມື້ເບິດເວັນເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ ໂດຍ ບາງເທື່ອພັດໄດ້ລົງໄປເຜົາຖ່ານເດ້. ເພາະວ່າຕໍ່ໄປເຮົາກໍຊິໄດ້ໄປພຸ້ນແຫຼະ ວຽກຫຼັກໆເຮົາກໍຄືເຜົາຖ່ານ ເຜົາຫຍັງໄປພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ບັດ ຖ້າບໍ່ໄປກໍຄືເວົ້າແລ້ວ ນີ້ເຮົາບັດຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ ເຮົາບັດມາເຮັດວຽກນຳເຮືອນນຳຊານໃຫ້ມັນ ອັນ ກ່ອນ ລົງໂຕຊະກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ຕໍ່ໄປເຮົາໄປເບິດມື້ເບິດເວັນແລ້ວບາດນີ້. ຊິວ່າແນວໃດອີກລະບາດນີ້. ເພາະວ່ານຶກວ່າຄືຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກວ່າຊັ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະ ໂດຍ ເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າຊິ ເພິ່ນຊິມາເນາະ. ຄັນມາບໍ່ເຂົ້າກະ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໂດຍ ກໍບໍ່ວ່າ ແຕ່ວ່າ ຄັນແນມ ສິ່ງທີ່ເຮົາເປັນຫ່ວງນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົານັ້ນນີ້ໃດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຄືຄວາມໝາຍກະ ຖ້າຄົນຢູ່ເຂົ້າມາກໍຍັງອີກແບບໜຶ່ງເນາະ ເຂົ້າມາດຳ ເຈົ້າໜ້າທີ່ບໍ່ເນາະ ຂໍນ້ຳຂໍໃນບໍ່ ກໍວ່າໄປສຳຄັນ ບໍ່ວ່າກັນໂຕນີ້ນະ. ຄັນໃນກໍລະນີວ່າຄົນບໍ່ຢູ່ນີ້ ໂດຍ ຄົນບໍ່ ຢູ່ເນາະ ອັນນີ້ເຮືອນກໍລັອກ ນີ້ເຮົາໄປເລີຍ ທາງນອກນີ້ກໍລັອກ ທາງໃນກໍລັອກ ເພິ່ນພັດປີນເຂົ້າມາ. ຖ້າວ່າໃນກໍລະນີວ່າຄົນບໍ່ຢູ່ແລ້ວເຈົ້າເຂົ້າມານະ ມັນກໍຕີຄວາມໝາຍວ່າ ມັນ ເຈົ້າແບບວ່າ ມັນກໍອີກຄວາມໝາຍໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ຄົນບໍ່ຢູ່ ເຈົ້າຂອງເຮືອນບໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າມີຄົນເຂົ້າມາ ມັນກໍຕີຄວາມໝາຍອີກຄວາມໜຶ່ງ. ຄັນໃນກໍລະນີວ່າ ຄົນຢູ່ແລ້ວເຈົ້າມາ ກິນນ້ຳກິນໃນ ແລ້ວກໍບໍ່ວ່າກັນໂຕນັ້ນນະນາ. ໂດຍ ກໍແຕ່ນ້ອງຢູ່ກໍບໍ່ເຄີຍເຂົ້າມາ ບັດມື້ນີ້ພັດຄືວ່າເຂົ້າມາ. ກໍເຂົາຍ້ອນບໍ່ເຄີຍເຫັນເພິ່ນເຂົ້າມາຫັ້ນນະ ນ້ອງກໍເລີຍວ່າ ລົງໄປລອງເບິ່ງວ່າ ລາງເທື່ອເພິ່ນບໍ່ ແບບວ່າ ມາວົນ ປົກກະຕິກໍ ນ້ອງຢູ່ເຮືອນນີ້ກໍເບິດມື້ເບິດເວັນກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນເນາະ. ໂດຍ ກໍບໍ່ເຫັນ ເຫັນກໍແຕ່ເພິ່ນຜ່ານໄປ ເພິ່ນບໍ່ແວ່ຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍວ່າ ເພິ່ນຄືຊິບໍ່ອັນນັ້ນດອກວ່າ ເພິ່ນວ່າມື້ນີ້ພັດຄືວ່າເຂົ້າມາ. ບໍ່ໄດ້ກໍເພິ່ນຄືຜູ້ຢູ່ໃກ້ເນາະ ເພິ່ນກໍ ນັ້ນກໍຄືວ່າແຫຼະ ເພິ່ນກໍຊິເຫັນຍ້ອນເນາະ ແນວມັນກໍບໍ່ໄດ້ຮົກເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນແປນບໍ່ໄດ້ບັດນີ້ ແນມມາກໍເຫັນບັດນີ້ເນາະ. ກໍຝາກນຳເພິ່ນວ່າ ເບິ່ງແດ່ ເດີ ລູກເພິ່ນບໍ່ເຫັນ ລູກຊາຍເພິ່ນບໍ່ເຫັນ? ໂດຍ ລູກຊາຍເພິ່ນ ແມ່ເພິ່ນນະກໍເຫັນ ລາວວ່າ ວ່າຊິຖ່າຍຮູບໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງ ຖ່າຍບໍ່ທັນ ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ ໂອ້ ລາວກໍແຮ່ງໄວເດ້ເນາະ. ໂດຍ ແບບວ່າເພິ່ນຍ່າງ ເພິ່ນໂຕນອອກແລ້ວເພິ່ນເຂົ້າປ່າເລີຍຫັ້ນນະ ເພິ່ນວ່າ. ເອີ ເອົາ ຖືວ່າ ຮອບນີ້ບໍ່ມີຫຍັງ ໂດຍ ກໍຍັງໄຄ ແຕ່ວ່າໄດ້ຮ້ອງໃສ່ເພິ່ນ ຝາກຟັງນຳເພິ່ນ ເນາະ ອ້າຍເອີຍ. ຄັນແນມວ່າບໍ່ມີເພິ່ນນີ້ແຮ່ງແລ້ວເລີຍແຫຼະ ມັນກໍນັ້ນແຫຼະຊະເນາະ ອັນນີ້ມັນກໍຍາກແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສິ່ງຂອງສຳຄັນຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເນາະ ມັນກໍຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຄືວ່າພັດລາງເທື່ອ ພັດນ້ອງກໍບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ຫັ້ນນະ ໃຜຊິເບິ່ງບັດນີ້? ມັນກໍບໍ່ແນ່ບໍ່ນອນເນາະ ໂດຍ ເຄື່ອງເຮົາຢູ່ໄປເລື້ອຍໆ ມັນກໍຊິມີໄປເລື້ອຍໆ ແລະ ເຄື່ອງຂອງເນາະ ໂດຍ ເຮືອນນຳຊານ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຖ້າເຂົ້າມາບໍ່ມີຫຍັງເສຍຫາຍ ກໍບໍ່ວ່າ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງດອກ ແຕ່ວ່າ ມັນກະຄິດຢູ່ເນາະ ໂດຍ ລະຫວາດລະແວງໄປຢູ່ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າ ຄືເລື່ອງເຮືອນເລື່ອງຊານເຮົາກະມອບໃຫ້ທາງນ້ອງເພິ່ນຢູ່ເພິ່ນເຊົາແລ້ວເນາະ. ຄືລາວກະ ເຮົາກະບອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄືທາງເພິ່ນກະວ່າຊັ້ນ ກະເຄີຍບອກແລ້ວ ໄດ້ບອກໄດ້ແຈ້ງເພິ່ນແລ້ວວ່າ ເປັນແນວນີ້ແນວນີ້ຊີ້ນະ. ເຮົາກໍຢາກໃຫ້ມັນແບບ ບໍ່ຢາກໃຫ້ມີແບບວ່າເລື່ອງລາວແບບຊີ້ເກີດຂຶ້ນ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ໂດຍ ກໍໄດ້ບອກໄດ້ແຈ້ງມາກ່ອນແລ້ວນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມັນເກີດແບບຊີ້ ກໍເຮົາກໍບໍ່ຈັກຊິວ່າຈັ່ງໃດ ກໍເນາະ ກໍໄດ້ແຕ່ເວົ້າອະທິບາຍສູ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຟັງເນາະ. ໂດຍ ກໍຖ້າວ່າບໍ່ແຊນເຫັນເພິ່ນອີກເທື່ອນີ້ ກໍຊິບອກເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ຄັນວ່າ ມາຂໍນ້ຳກິນນ້ຳກິນໃນ ເຮົາບໍ່ວ່າກັນດອກ ໂຕນີ້ບໍ່ ເຮົາກໍບໍ່ຕິບໍ່ວ່າດອກ ໂຕນີ້ນະ. ຄັນຄືໃນກໍລະນີວ່າຢ້ານແນວໃໝ່ຊີ້ນະ ເຮົາກໍຮູ້ລາວຢູ່ວ່າລາວເປັນຈັ່ງໃດຊີ້ນະ. ເນາະ ຊິວ່າຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງ ອັນນັ້ນເພິ່ນເຮັດຫຍັງຊະ? ນ້ອງດຳເພິ່ນເຮັດຫຍັງມື້ນີ້? ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເລີຍອ້າຍ. ເພິ່ນລົງ ຖ້າ ບໍ່ ລາວກໍບໍ່ທັນໄດ້ກອງ ເພາະວ່ານ້ອງເມືອກໍບໍ່ທັນມີຟືນ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຟືນບໍ່? ໂດຍ ເພາະວ່າກຳລັງແລ້ວປີໃໝ່ເນາະ ໃຜກໍກຳລັງ ໃກ້ເພິ່ນກໍເກັບຢູ່ຫັ້ນນະ. ອໍ ກໍມັນຫຼາຍຄົນເກັບຄື ບໍ່ໄດ້ກໍເຮົາກໍກອງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ໂດຍ ລໍຈັງຫວະເພິ່ນຊອຍແລ້ວກໍເກັບມາໃສ່ເລື້ອຍໆ. ແມ່ນ ຈົນເຕັມພຸ້ນແຫຼະ. ນ້ອງດຳເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກອງເນາະ? ຍັງ. ເພິ່ນກໍມາ ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນກໍມານີ້. ມານີ້ລະຊວນກັນໄປເມືອງເປັດນະວ່າ ກໍເມືອ ແລ້ວກໍຖີບລົດຖີບເມືອນຳຫຼັງ. ອໍ ໂດຍໆ ດຽວລໍຈັງຫວະມີໄມ້ກໍຈັ່ງກອງໄມ້ເນາະ. ໂດຍ ເຮີ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິວ່າແນວໃດບາດນີ້ ກະຢູ່ເບິ່ງກ່ອນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ມັນເປັນແນວໃດ ມັນ ເພາະວ່າລາວກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ໄກພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂອບເຂດນີ້ແຫຼະເນາະ. ລາວກໍ ມັນກໍໄປໆມາໆຢູ່ຫັ້ນນະ. ຄືເຮົາໄປເຮັດວຽກທາງໄກເຕີບບາດນີ້ ໄປໆມາໆ ທ່ຽວເອົາ ບັດ ຄັນແນວທ່ຽວກໍຍາກ ຄືນ້ອງວ່າຫັ້ນແຫຼະ. ລົດເພິ່ນລົດຮ້າງເດ້. ນ້ອງຢາກຂັບ ພະຍາດເພິ່ນຕາຍກາງທາງ ວ່າຊິໄດ້ຢູ່ອີກ ວ່າຊິໄດ້ອຸ້ມລູກທັງຢູ່ລົດ ລົດກໍລົດຮ້າງແດ່ເນາະ. ໂດຍ. ຄືມື້ວານນີ້ນະວ່າຢາກຢືມລົດຖີບສາວດຳເມືອ ວ່າໃຫ້ຜົວຢູ່ກັບລູກ. ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິມາກ່ອນບໍ່? ໂດຍ ສາວດຳເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍກໍຊິເມືອພ້ອມເຈົ້າເດ້ ເພິ່ນວ່າ. ບັດອອກມານຳກັນ ກໍລະວ່າຍັງໄຄ ແຕ່ວ່າພໍ່ບ່າວຕາເພິ່ນເຂົ້າໄປ ກໍນ້ອງກໍໄດ້ອອກມາກ່ອນເພິ່ນອີກໄດ໋. ເພິ່ນນະຍັງຫົວໜ້າໃສ່ວຽກຢູ່. ຫົວໜ້າເຫັນ ຫົວໜ້າກໍເລີຍໃສ່ວຽກ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຂຶ້ນມານຳຫຼັງ. ກໍບໍ່ສະບາຍນະ ກໍຫາກຍັງບໍ່ໄດ້ພັກ ກິນຢາແລ້ວເພິ່ນລົງໄປເຮັດວຽກອີກ. ເພິ່ນ ອາກາດມັນໜາວເດ້. ໂດຍ ອາກາດມັນໜາວ ມັນປ່ຽນ ມັນກໍປ່ຽນແປງໄປຕາມອາກາດນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລົມໜາວເນາະ. ລົມໜາວ. ເຊັ່ນມື້ນີ້ບັດໜາວ ເມື່ອວານກ່ອນນີ້ບັດບໍ່ໄດ້ໜາວນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ ໜາວຫາກໜາວ ມັນບໍ່ລົມ. ມື້ນີ້ລົມແຮງ ຢູ່ເຕົາຖ່ານຍັງວ່າ ໂທ້ ສາວດຳ ເຢັນບໍ່? ວ່າລົມ ຄົນຖ່ານອູ້ໄປອູ້ມາ. ເມືອນະວ່າລູກຊວນໄປ ເມືອເຮືອນເຮົາໄປວ່າ. ເພິ່ນກໍລຶ້ງແລ້ວວ່າ ບັດນີ້ລູກເຕົ້າກັບເພິ່ນກັນ ເພິ່ນກໍຢາກມາພີ້ ເມືອພຸ້ນ. ເພິ່ນມີໝູ່ນຳເດ້ ມີໝູ່ຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍເດັກນ້ອຍເນາະ ຫຼິ້ນນຳກັນເນາະ. ມີໝູ່ເພິ່ນກໍມ່ວນ. ຊວນແມ່ມາ ຫຼິ້ນກັນແລ້ວ ມີໝູ່ຫຼິ້ນແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ເຫງົາປານໃດແລ້ວ ໄປຫຼິ້ນມື້ນັ້ນລະ ຄ່ຳມືດຈັ່ງມາເຮືອນ. ຄືນ້ອງໄປຢູ່ຟືນກໍໄປນຳ. ລູກລາວຜູ້ນັ້ນນ້ອຍ ແລ້ວຟືນ ຟືນແຖວໃດ? ຟືນໂຄະພຸ້ນແຫຼະ ໄປຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ໝ່ອງເພິ່ນດຸດພຸ້ນແຫຼະ. ດຶງເອົາຟືນມາດັງບໍ່? ໂດຍ ມາດັງ ພໍໄດ້ໃຫ້ໝານ້ອຍອຸ່ນຍາມກາງຄືນ. ອໍ ກາງຄືນບໍ່? ໂດຍ ເວລາຈູດຟືນຈູດໄຟໄວ້ເນາະ. ໂດຍ. ຍາມຄ່ຳກາງຄືນຈູດໄຟໄວ້ ໄຟໂຊລານ້ອງກໍເອົາເຂົ້າໃນເດ້ຊະ. ກໍພໍໄດ້ຫຸງແສງໄຟນັ້ນແຫຼະ ສຸມໄຟ. ແມ່ນວ່າຄ່ຳກາງຄືນກໍຕ້ອງໄດ້ເອົາເຂົ້າໄວ້ໃນອີກຄືເກົ່າເນາະ. ໂດຍ ຍາມນອນກໍປິດຢູ່ແລ້ວວ່າ ປິດໄວ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເປີດໄວ້ເລີຍ? ເປີດໄວ້ເລີຍ. ໂດຍ ນ້ອງເຄີຍປິດສອງຄືນແຫຼະ ລູກນ້ອງຜູ້ນ້ອຍລາວຢາກສະເດີດ. ໂອ້. ເລີຍເປີດໄວ້. ຢ້ານເພິ່ນຢ້ານ ວ່າ ນອນເປີດໄຟເລີຍ. ໂດຍ ເປີດໄວ້. ເອົາເລອອກມານອກພີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ເລອອກມາ ແຂວນໄວ້ ເລອອກມານອກ ມັນຈັ່ງເຫັນວ່ານອນບໍ່ຫຼັບເນາະ. ໂດຍ ມັນມີແຕ່ໝາເຫົ່າໝາຫຍັງເນາະ ກໍລຸກມາເຍືອງໂຄມເບິ່ງ. ເອົາໄຟໂຊລານະເອົາໄວ້ໃນ. ໂດຍ. ຫາກມື້ໃດເພິ່ນມາເດິກແຮງ ນ້ອງກໍມາຫ້ອຍໄວ້ນີ້ເນາະ ນອນເປີດປະຕູ ເພິ່ນມາ ນ້ອງຈະໄດ້ເອົາ ນີ້ແຫຼະ ເຂົ້າໃນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍບໍ່ມີຫຍັງດອກ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມານີ້ແຫຼະ ໄດ້ຂ່າວ ກໍໄດ້ເຂົ້າມາເບິ່ງຊີ້ນະ. ດຽວວ່າແຊນຂາກັບອອກໄປ ດຽວຊິແວະຫາເພິ່ນກ່ອນຄາວໜຶ່ງ ຖ້າວ່າເຫັນເພິ່ນໄດ໋ ແຕ່ບໍ່ເຫັນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຢາກເຈີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ລາວບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ດອກ. ກະບໍ່ມີຫຍັງດອກ ເຮົາກະບໍ່ໄດ້ຮ້າຍໄດ້ຄຽດລາວດອກ ແຄ່ວ່າ ເຮົາກໍບອກກັນຊີ້ນະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຮັດເນາະ ອັນໃດທີ່ວ່າມັນບໍ່ ເພາະວ່າເຄື່ອງເພິ່ນເອງກໍເບິດແລ້ວຊີ້ນະ. ເນາະ ວ່າແຊນເວົ້າ ເພິ່ນມາສົ່ງອັນນັ້ນໃຫ້ນ້ອງເດ້. ຮະ? ນ້ອງເມືອດປາຕິດລົດ ມາໃສ່ນ້ຳໃຫ້ເປັດ ກັບເຂົ້າສານ. ອັນນີ້ນ້ອງດຳກໍມານຳ. ຄັກແລ້ວບາດນີ້ ແລ້ວກໍບໍ່ຮ້ອງໝາຂຶ້ນມາໃຫ້ແດ່ເຖົ້າອັນນີ້. ເຫັນແລ້ວວ່າກະຈອດລົດເວົ້າຢູ່ ວ່າແຊນນະຈອດແຄບແລ້ວ ບາດນີ້ຊິມາຈອດຄຽງກັນອີກບາດນີ້ ຫຼາຍຄັນເນາະ ວ່າແລ້ວນະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງວ່າຊິລອດຢູ່ບໍ່ ເປັດນ້ອຍນ້ອງນີ້ ເຈົ້າເບິ່ງດູຫາສອງຢູ່ນີ້. ມັນນັ້ນຢູ່ບໍ່ ກິນຢູ່ບໍ່ຊະ? ລາວໂດດເຂົ້າໄປເດ້ ລາວບໍ່ກິນ ລາວຢອກກໍຕາຍ ຢອກກໍຕາຍ ເປັດນ້ອຍເນາະ. ສຽງມາກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາບໍ່ຮູ້ຈັກ ຮະ? ເມື່ອກີ້ວ່າໃສ ເອົາບໍ່ຮູ້ຈັກຊິ ມັນເຖົ້າ ໄດ້ມາທາງໃດນີ້? ມາແຕ່ນອນເດີ ຕົງນີ້ ໄປແບກເອົານຳລາວ ແລ້ວຈອດໄວ້ຫັ້ນ. ຍັງລະ ເອົາຍັງລະ ຕິດລົດມາໃສ່ນ້ຳໃຫ້ເປັດກັບເຂົ້າສານ. ຕິດລົດມາ ໂດຍ ຄືບໍ່ຍໍລົງມາໂລດ ເບົາໆ ໜຶ່ງດອກ. ໜັກຢູ່ບໍ່? ຕິດລົດ ກິ້ງມາໂລດ ເຂົ້າໃນອັນນັ້ນຢູ່. ເອົາເຂົ້າບໍ່? ມີເຂົ້າພ້ອມ. ມີເຂົ້າພ້ອມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຖອຍເຂົ້າມາພຽງເດ້. ເຂົ້າຈັກໂລນີ້ນ້ອງ? ຮະ? 50 ໂລ. ໄປຮອດ 50 ໂລຈັ່ງໃດ? ປະມານ 30 ໂລ. ໄດ້ແລ້ວນີ້ກະ ຮະ? ຫ້ຳເດ້. ມາຫຍັງຊິບໍ່? ໄດ້ຊຸກຜົມໃໝ່ປະ? ຮະ? ໄດ້ຊຸກຜົມໃໝ່ປະ? ເງິນໄປນຳມັນ. ໂອ້ ໄປຕັດຜົມໃໝ່. ເອົ້າ ຝາກເງິນໄວ້ແຕ່ມື້ວານນີ້ໄດ໋. ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ຂອບໃຈກີ້. ເມື່ອ ຊິເມື່ອເວົ້າບໍ່ດອກ. ເປັນຫຍັງອັນນີ້ ເພິ່ນເອົາມາອັນນັ້ນບໍ່? ເມື່ອກ່ອນແລ້ວກີ້ ໄປໄວ້ຄອກເປັດພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ເອົາມາໃສ່ ຂ້ອຍຊິເອົາໄປເອງ ຂ້ອຍມາ. ເອົາມາໄວ້ເຮັດ ເອົານ້ຳເອົາຫຍັງໃສ່ ເອົາມາໃສ່ນ້ຳ ເພິ່ນຫຼິ້ນ ເພິ່ນກິນ. ເພິ່ນມັກລົງກະຊາມ. ບໍ່ໄດ້ກະເຮັດໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ນ້ຳໃສ່ໃນໄວ້ເນາະ. ໂດຍ ເພິ່ນກະຮູ້ແລ້ວບໍ່? ເຮັດນີ້ເພິ່ນກະດຶ້ງເດ້ເນາະ. ດຶ້ງເດ້ ບໍ່ ໄປໃສກັນຢູ່ນີ້. ໂທ້ ໄປນອນໃນຄົວເພິ່ນກັນເນາະ. ຫຼັງຟືນຕິ? ຫຼັງຟືນ. ໂອ້ຍ ມີຖ່ານກໍບໍ່ດັງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ໃຈນາຍ ເພິ່ນບໍ່ເຮືອງນະ. ໂອ້ຍ ໄປຫາ ໄປແລ້ວ ຊິ ບາດນີ້ເນາະ. ຮຶບ ເອົາໄວ້ນີ້ບໍ່? ຮຶບ ໄວ້ນີ້ເດີ້. ເບິ່ງນີ້ ເອົານ້ຳມາໃສ່ ແລ້ວກໍເອົາຫ້ຳເອົາຫຍັງໃສ່ ເພິ່ນກໍຫາກິນເອງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຫ້ຳຊ້ຳ. ນ້ອງໄປຝາກເງິນໄວ້ສອງສາມມື້ແລ້ວ. ບໍ່ມີຫ້ຳເກືອເປັດເດ້ນີ້ ເນາະ. ຫິວ ແລ້ວບໍ່ຖິ້ມໂຈໂດບາຕ້າມາເລີຍ ຜູ້ຫາ. ອັນໃດ? ບໍ່ຖືກຈັງຫວະດຽວກັນບໍ່? ອັນໃດກໍ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ແລ້ວ ອັນນ້ອງນະໄດ້ໄປຫາທາງນ້າບ່າວນະກ່ອນ. ໂອ້ ແລ້ວໄດ້ກຶ້ງໄປໃສ່ລົດເພິ່ນ. ບັດນີ້ລະພໍ້ບ່າວຕາກ ເອົາແຕ່ຄອກເປັດຂຶ້ນມາວ່າ ກະເທີນເວົ້ານຳເພິ່ນ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າໃຫ້ເພິ່ນແກ່ຂຶ້ນມາຊະວ່າ. ໄດ້ຄຸຍກັບເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ວ່າໃຫ້ເພິ່ນເອົາຫ້ຳຂຶ້ນມານຳ ແລ້ວວ່າບໍ່ໄດ້ຫ້ຳ. ສາວດຳເອົາເຂົ້າສານໄປໃສ່ເນາະບັດນີ້. ຄືບກາບຄືບກາບແຫຼະເນາະ. ເປັດເພິ່ນກໍໂຕໃຫຍ່ຊ່ຳເນາະ. ໂຕເທົ່າໃດເພິ່ນຂາຍ ແຕ່ກໍຊ່ຳນີ້ນະ ຊ່ຳຜູ້ໃຫຍ່ນີ້? ບໍ່ຮູ້ນາຍເອີຍ. ແລ້ວບໍ່ເຄີຍຂາຍ. ລ້ຽງໄວ້ແຍງເນາະ. ໂດຍ ກິນກໍຍັງບໍ່ກິນ ແພງ ກິນແຕ່ໄຂ່ເພິ່ນ. ໂດຍ ໄຂ່ໂຕແລ້ວບໍ່ກິນ. ໂດຍ ເສຍສະຫຼະຍ່າງເມືອເພາະວ່າ. ນ້ອງດຳເພິ່ນຊິເມືອໄດ້ໃດບັດນີ້ເນາະ. ເສຍສະຫຼະ ຍ່າງເມືອ ເມືອປະແຫຼະ ຍ່າງເມືອບໍ່ບັດນີ້. ຈັກກະຍານກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ. ອ່ະ ນ້ອງຂະໜົມ ເອົາໄວ້ໃຫ້ລູກຊາຍ ໂດຍ ໄວ້ກິນແນວຕ້ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາຖາມມາໄຖ່ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນຶກວ່າເປັນຈັ່ງໃດນະ ໄດ້ຂ່າວວ່າມີຄົນຂຶ້ນເຮືອນວ່າຊັ້ນນະ ກໍເລີຍເຂົ້າມາເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ກະບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄກປານໃດດອກ ບໍ່ແຊນກັນເນາະ ພໍດີຢູ່ໃນຂອບເຂດນີ້ ກະເລີຍມາ ໂດຍ ມາອັນໄວແດ່. ບໍ່ແຊນມາສົ່ງເຮົາ ຮະ? ໃຫ້ຂ້ອຍມາສົ່ງບໍ່? ຜູ້ໃດຈັ່ງ ຜູ້ນ້ອຍເນາະ ຈັ່ງເມືອ. ບໍ່ໄດ້ພາອອກແລ້ວວ່າ ເອົາ ຈັ່ງຊັ້ນລະເດີນ້ອງເດີ. ໂດຍ ມີຫຍັງກະ ຄັນວ່ານັ້ນກະ ອັນ ໂທບອກບໍ່ແຊນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດກະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຂ້າເອົາອອກເມືອ ດຽວຊິແວະເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນ. ໂດຍ ດຽວຊິໄປໂອ້ລົມກັບເພິ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຄັນວ່າເຫັນເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເຮົາກໍເຄີຍບອກເຄີຍເວົ້າເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເຄີຍບອກໄວ້ແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດ ເພິ່ນຊິຟັງເຮົາບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້. ໂດຍ ດຽວຍັງວ່າກັນໃໝ່ບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ອ່ະ ມາ ນັ້ນນ້ອງເອົາໄມ້ໃຫ້ແສນຢູ່. ໂອ້ຍເນາະ ທາງນີ້ກໍ ມັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ມັນກໍ ເຮົາຢູ່ໄປເລື້ອຍໆ ເຄື່ອງຂອງເຮືອນຊານມັນກໍເລີ່ມຫຼາຍຂຶ້ນເລື້ອຍໆແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນກໍເນາະ ມັນກໍຍາກແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາເນາະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມື້ນີ້ເຮົາກໍມາອັບເດດຖາມໄຖ່ທາງເອື້ອຍທາງນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດຊີ້ນະ. ເຮົາກໍຢາກຮູ້ວ່າເພິ່ນມາແບບໃດເນາະ ມາລັກສະນະແບບໃດ ກໍເລີຍມາຖາມເບິ່ງວ່າເປັນແນວໃດເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ ທາງບໍ່ແສນກໍຊິໄປຕັກເຕືອນເພິ່ນອີກຢູ່ເນາະ. ຄັນວ່ານັ້ນກໍຊິ ດຽວຊິແວະຕັກເຕືອນເພິ່ນເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດກັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເຮືອນຊານຫຼັງນີ້ກໍຄືທາງບໍ່ສິງເພິ່ນນະ ບໍ່ມີສິດແລ້ວກັບເຮືອນຫຼັງນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າທຸກຢ່າງມັນກໍມີການປ່ຽນແປງເບິດແລ້ວນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຜິດພາດຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລຳລາໄປກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຕິດຕາມໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.